Bujur sikataken man Tuhan, kita enggo banci pulung sekalenda guna ndungi utang adat perjabun anakta Rapli. I ja i bas wari serbih, seh ayak gundari enggo banci silaksanaken bagi si enggo rencanaken. Jadi bas si enda, ntah uga gia ndai pengalo-ngalo kami man bandu kerina, enda mindo maaf kami man bandu tah la gia bagi ukurndu, tapi labo lit lanai sengajaken kami kerna kerehenndu bas pengalo-ngalo kami ku jenda. Jadi, enam kata pemena, kata pembukaan, ibelasken kami man bandu, aku pe lanai kuteh melaskenca ban riahna ukurku. Maka bas e bagenda me kepe, adi lit penjabuken anak, nterem kita pulung, senyum-senyum nari ngenca mon-mon terban kami. Bujur, em kuakap ngenca banci si kubelasken. Yah, bujur, i jenda kutambahi sitik. Melala bujur ikataken kami man bandu, i ja i bas wari si sendah enggo sempatkenndu reh ku ingan enda, buangkenndu waktu tenagandu kerina, lako petunggungken dahin anak kami si Rapli. I ja nina kami maka Dibata ersimulih man bandu, bage pe man bandu anak beru kami, i jenda kataken selamat kam, i ja enggo bandu dahin enda sukses idah kami alu gegeh si lit i bas kam kerina. Enda me kata tambahan bas kami nari, bujur. Kami si Bekasi ngerana, sitik je kata pengalo, bujur bas kerehenndu kerina, bas kam kalimbubu kami, kerina senina kami, sepemeren separibanen, bage pe bas kam anak beru kami, terutama si kam reh kuta nari. Uga akapndu pengalo-ngalo kami lit kurang lebihna, em je beluh kami ngejar. Bujur. Bujur, i bas kesempaten enda meriah ukurta, Rapli ras Dea, enggo kam diberkati Tuhan. Rumah tangga Tuhan, anakku. Bagenda, Bapa Armiana, Nande Armiana, meriah ukurta. Rapli ini adalah seorang mahasiswa yang sangat berprestasi. Saya tahu karena saya langsung mengajar dia. Jadi, enggo ka ia dung sekolah, mis ka dahinna datca bas Telkom. Selamat ya, sukses ya. Meriah kal ukurta. Maka gundari ucapken kami i jenda man bandu, aku sebagai perpulung Sitepu Bandung, ras sebagai dosenndu. Selamat, anakku. Sukses. Tuhan berkati, Tuhan berkati ya. Sangap kam i bas perjumpana, dilaki diberu diberkati Tuhan, karier yang sangat baik. Berguna, bermanfaat pada bangsa dan negara. Sibar em, bujur. Perlebe i jenda kami man bandu, tujuken kami man kam senina kami, abang kami, Sitepu mergana, Sirulo, i jenda kami biak senina tedis, meriah ukur kami, makana i bas wari enda anakta enggo banci njabuken bana. I bas nderbih enggo banci ia ngaloken pasu-pasu. Jadi, i bas enda kerina, khususna tujuken kami lebe man abang ras kakak. Me bage? Ya. Meriah kal ukurta, Bang. Jadi, enggo anakta Rapli, enggo banci dung i bas wari enda silaksanaken, mindo kita gelah pasu-pasu Tuhan i bas jabu anakta enda ras permenta. Janah man bandu anak kami Rapli Aronta bage pe permain kami, ya, enda kami kerina bapandu ras nandendu, bibindu, pulung i jenda kerina menghadiri acara i bas perjabundu, ya. Mindo kami, nakku, makana i bas kam manteki jabu si mbaru, nteguhlah i bas pasu-pasu Tuhan, tutus atendu, ya, Rapli, ya. Jadi, em harapen kami kerina bapandu, gelahna i bas kam pagi memasuki atau ndalanken jabu si mbaru enda, teridah kesangapen man banta kerina, keluarga. Ya, bapandu ras nandendu kerina. Jadi bagem harapen kami, sekali nari Tuhan Dibata si masu-masu jabundu, anak kami Rafli ras permain kami, i bas mengarungi rumah tangga si mbaru. Kuakap nterem kami jenda, ganti-ganti kami mereken kata. Bujur, Dibata si masu-masu. Senina kami, i bas paksa enda, sigejap maka Tuhan si serta, Tuhan si erdahin, mulai perencanaan seh asa gundari, enggo erdalan alu mehuli i bas perjabun anakta. Jadi idah kami jenda kami seninandu, malem ate kami, meriah akap kami, idah kami kam kerina senina kami, si termasuk sukut Sitepu, sempa kam jai kerina, sada katandu, sada sura-surandu, sada tujuanndu, si keleng-kelengen, gelah mehuli, metunggung, mehaga, lakon anakta. Jadi man bandu senina kami, Bapa Remiana ras Nande Remiana. Megegeh kam senina, tek kami, Tuhan si serta ras kam, si erdahin i bas kegeluhndu, alokenndu lalap gegeh si mbaru, alokenndu lalap kepentaren si mbaru, kuasa si mbaru bas Tuhan nari, segelah ngasup kam ngajari mbabai anakta, si njabuken bana wari sendah. Gelah i bas si pagi idahna paksa enda, kai si idahiken kita, uga kita nehken kehamaten, uga kita nehken adat ku kalibubunta, enda me pindo kami man bandu, maka babai arahken anakta senina, toto kami, Dibata si nambahi gegeh man bandu. Man kam anak kami, jadiken jabundu jabu kalak si erkemalangen man Tuhan. Adi jabu kalak si erkemalangen man Tuhan, erpengarapen, erpengendes, ernalem, ngataken bujur, sama denganna si keleng-kelengen. Adi bage pagi bandu, si la ingetndu notokenca pe Tuhan genepkenca. Enda me toto kami, bapandu, kerina si Bandung nari, Tuhan ras kam rasa lalap. Enda me anak beru kami. Lebe sikataken bujur man Tuhan Dibata, erkite-kiteken i bas wari enda meriah kal ukurta, anakta Rafli ras Dea, nderbih enggo ngaloken pemasu-masun, idur Dibata nari melalui pendetata. Selamat ya, anakku. Jadilah menjadi keluarga yang penuh dengan sukacita, penuh dengan kegembiraan, dan tetap diberkati Tuhan, dan menjadi Mamre dan Moria yang benar-benar dikasihi oleh Tuhan. Man bandu abang ras kakak. Selamat ya, Kak. Kam enggo naruhken anakta ku bas perjabunna. Totoken ka kami, maka anak-anakta pe kerina banci ngikuti Rafli. Ya. Rafli kalau selama ini dulu di sekolah minggu rajin, di remaja rajin, Permata pe bage, pagi enggo jadi Mamre lebih rajin lagi menjadi saksi Tuhan yang benar di dalam keluarga. Satu hal yang mau Bibi sampaikan kepada Rafli dan Dea, Dea, gundari nandendu lanai nandendu i rumah, bibindu e nandendu, ya. Rafli juga demikian. Bapak Dea sekarang bengkilandu, kalau Rafli sekarang nandendu adalah mami, bapakndu adalah mama. Jadi kalau Rafli mau apa yang dilakukan oleh Dea terhadap Rafli yang Rafli senangi, lakukanlah demikian terlebih dahulu terhadap Dea. Demikian juga Dea, supaya keluarga itu menjadi keluarga yang benar-benar diberkati oleh Tuhan. Jadi kalau berantem pun kalian berantem dalam sukacita, ya. Ya, berantem dalam memuliakan nama Tuhan, itu harapan kami. Terpuji termulia nama Tuhan, diberkati kita semua yang hadir pada hari ini. Terima kasih. Man bandu, senina kami Pak Armi ras Nande Armi. Perlebe kataken kami selamat man bandu, i bas kam pejabuken anakta bas wari sendah. Maka ning kami, sehat-sehat kam duana wari-wari si reh enda. Bage pe man anak kami, Sitepu mergana ras Beru Sembiring, ikataken kami selamat lebe man bandu duana i bas kam manteki perjabunndu. Nderbih enggo kam ngaloken pasu-pasu i gereja. Tentu nderbih enggo melala kata-kata si isehken pendeta, pedah-pedah Tuhan man bandu, uga kam harusna sebagai kalak si erkiteken i bas ndalani rumah tanggandu. Tentu edalah jadi pagi, jadi pedoman bas geluhndu i bas kam ndalani perjabunndu ku wari-wari si reh enda. Maka kami labo melala nari erbelas man bandu, sikeleng-kelengen kam duana, nterem kita pulung bas wari sendah, enda menjadi saksi bas perjabun peradatenndu duana kam. Jadi ingetndu pagi si enda rusur, maka kam bas perjabunndu, bicara lit pe kai sitik-sitik kerikil-kerikil i bas tengah jabundu, adi ingetndulah uga kita pulung jenda sebagai saksi. Tentu radu ruh ukurndu la menjadi masalah si galang. Enda me sitik bas kami nari. Jadi, selamat man bandu duana. Sehat-sehat kam, jumpa rezeki, jumpa anak dilaki, anak beru. Enda me pagi luah man kalibubu ras anak beru. Bujur ras mejuah kita kerina. Bujur. Man kam anak kami, Situ Pemergana ras permen kami. Selamat man bandu, enggo kam pejabuken anak. Bage pe man Rafli, kempu kami Rafli. Kebetulan kape Dea enda kempu kami ka. E maka cocok kal ka kami. Meriah ukur kami, Rafli ras Dea. Dibatalah ban palas jabundu, nakku ya. Kempu kami duana, ganteng dan cantik gini dua-dua. Sitotoken man Dibata gelah tetap kita ipasu-pasu Dibata kerina. Kam pe selamat berbahagia, jumpa anak dilaki diberu. Tuhan berkati ya. Terima kasih. Bujur. Selamat nina kami, man anak kami, Rafli. Kami dari bapakndu sama bibindu semua ini, banyak di sini nih. Sangat senang sekali melihat kam pada hari ini. Harapan kami agar Rafli rukun-rukun selalu, cepat dapat anak dilaki dan anak diberu. E maka ertoto kami, maka tetap jabundu jabu si erkemalangen man Tuhan. Bage pe man abang kami, Bapa Arami ras Kakak. Selamat, Kak. Anakta Rafli sekalenda enggo dungi adatna. Meriah kal ukur kami kerina. Meriah kal ukur kami kerina seninandu. Erkite-kiteken anakta sekalenda enggo banci dungi peradatenna. E maka ertoto kami, sehat-sehat kam, abang ras kakak, gelah banci sitatap pagi kempunta kerina. Meriah ukurta, bage pe sekali nari selamat mejuah-juah kita kerina. Nterem kami jenda, seninandu. Enda kata tambahen peganji-ganji kami ngerana. Puji Tuhan. La lit kata kubelas, Kak. Kutatap ayo nenditing. Meriah kal ukurku. Tapi megogo atiku. Uga pengarak-ngarakndu kami kerina, Kakak. Uga man Rafli enda, kitik-kitik nari, aku kelembana didong-doahken kam, Rafli. Gundari, enggo ka kam erjabu nakku. Selamat ya, Rafli. Bas kam njabuken bana. Kasihan sama mama. Panjang perjabundu. Tuhan berkati, sukses dalam pekerjaan juga, dan cepat dapat momongan ya, Dea sama Rafli. Ya, itu doa bibi buat kam, sehat-sehat terus ya, anakku ya. Bage pe man kakak. Sehat-sehat kam ya, Kak. Latih kel akapndu ngkepkep kami kerina. Sehat-sehat kam ras Abang. Ingan penggurun kami, Bang. Si rusur erban latih ukurndu. Natang-natang kami kerina, Bang. Sehat-sehat kam. Ya. Melala bujur, Bang. Enggo kapndu kami ngayo gundari. Enggo ka erjabu kalak enda kerina. Sada nari Esron jadi totonta ka, lenga erjabu. Sehat-sehat kam rusur. Bage pe salah aku, Kak, adi melala kekuranganku man bandu. Udah. Ngandung bagi. Selamat, Bang. Selamat man bandu bage kam ras kakak. Anak tara pelinggur jabu. Meriah ukur kami. Ndauh-ndauh pe kami Bandung ah nari semangat kami. Nyaksiken enda kerina. Puji Tuhan. Nah, bage pe man anak kami Rafli sama Dea. Tutus tendu erjabu, nakku, ya. Nah, sayangi keluargandu, sayangi orang tuandu. Gelahna reh buena rejekindu. Sehat kam terus, bage kam kerina-kerina keluarga, bujur bas kami nari. Man bandu duana, nakku, rebih enggo kam pasu-pasu, enggo nerima pasu-pasu bas Tuhan nari, enda enggo ka ndungi adatndu. Selamat man bandu, ya. Man kam pe duana, Mama Karo ras Beru Ginting. Selamat, enggo kam petelu kaliken enda pejabuken, me bage? Selamat ras mejuah-juah kita kerina. Bujur. Kami pe erbelas ngataken selamat man penganten, selamat bas perjabundu, bage pe man orang tua, sehat-sehat kam, Dibata tetap si masu-masu. Bujur. Aku minter kuinget di kitik-kitikna Rafli enda, kalakna cool banget, ya. Jadi, tidak banyak bicara, tapi kalau kita datang ke rumah, kam selalu yang buka gerbang, gitu. Ya, jadi aku lihat juga semalam Bapak sama Mama kan ngelihat kam nyanyi juga, dia sangat sukacita, sangat bersyukur karena menghantarkan kam erjabu, ya. Jadi, kami juga mengucapkan selamat untuk adik kami Rafli dan juga Dea Nina Sari. Jalanilah kehidupanndu sebagaimana kam lihat contoh dan teladan yang ditunjukkan orang tua. Ya, jadi seperti bilang pendeta juga semalam, jangan hanya pada awalnya, tapi 5 tahun, 10 tahun, 15 tahun tetap bersama-sama, tetap bertekun di dalam Tuhan. Ya, jadi bage ka pe isehken kami man Bapak ras Bibi, tuhu-tuhu meriah ukurta. Sada nari adikku agak lenga me, Esron, lenga, akan menyusul, ya, jadi enda kerina jadi keriahen ras kesangapen si tuhu-tuhu. Jadi, selamat ras ermeriah ukur tetap i bas Tuhan, i bas kerina perkuah ate si nialoken kita. Tuhan si masu-masu. Asa pemeteh kami, bas kam kalimbubu kami Karo mergana ras temanndu sedalanen kerina, enggo pegancih-gancih rikutna tegunna nehken kata pedah. E maka, akap kami ndanak si tadingna. Adi bage me ngurus seh hari pal. Ya, idah kami ndai lit ibabandu luah. E maka i bas ngendesken luah enda, lit ndai keteng-keteng, e maka ipindoken kami man si jabaten kami bandu laguna. E maka man kam kalimbubu kami si enggo maba luah, enggo banci endeskenndu luahndu. Bujur man kam kerina kalimbubu kami Karo mergana ras temanndu sedalanen.